Syana siendee ata? Ai, mana me vau ma Nzomo mama metuanĩtye amu. Na mo andũ angĩ, andũ ma mũsyĩ? Mũsyĩ ũsu mwa nĩwasũvaie. Kwanza ĩla maneewie, ai, mũtave nũkũka Ilovi monthe manambĩĩie ũthata kũu. Uncle Kioko nake? Uncle Kioko atwĩkie mũlevi ku atwaĩtwe kamota, kũnĩtwe nzeve ko akakwata mĩtĩ. Ndaumwa na mota. Ĩĩ, ũmanu wa mota na mũndũ ũsu ndaasoma, ĩ, kyaũ kĩngĩ ũtwaa eka ngilita. Mota kwĩ ni mbesa, ĩndĩ ti asyai wĩkie mang'olo. Mbesa syĩ va? Mũsyĩ wĩ kuo, eka iveti sya wa Monday. No isi naitũ tũrokie kũu. Ona wendeie we. Naendeie acha, yu ningi naku aunty. Na nĩona tiilye sofa set, yĩtawa sofa set kana super low. Ĩtawa sofa set. Somo ũũ wookie Ilovi mbee waku na vai kĩndũ nyũmba ĩsu mwa yĩng'ethetye, tũnywie ũsũũ na twakoma. Mwĩna ya wĩyo. Tinywie ũsũũ na twakoma Kamau. Ĩthuma wauma ũvũnie ndũkethĩa wasiwasi. Mwa andũ angĩ, mwaitũ aendee ata? Mwaitũ o vau. Vau akwete o mũtĩ wake. Lĩu mumisye lĩu mũũndanĩ. Mũũnda wĩva? Kũndũ kũkũũmĩte ta Israel. Ai, mbua ku kwa tũkolile. Nye wĩsĩ nye yĩla wonaa ndeũanga mũsyĩ neonie mwalika nje maũndũ ma inene. Inene syĩva na Lavaeli? Lavaeli nũnaendie nĩwathamĩie Makima. Ii, enda. Nĩwaetae kĩnene, ku akavingaa lelũ, ku ayasya makasya mayaĩle ũtavela kĩthanga kĩvĩte. Ii, noonie ĩlĩ ĩthambĩ ya ũsukuma na Lavaeli, na noona nambe ĩnengo shughuli kidogo, nũke nambe ĩkanga maisha, lakini nengĩ ndieteele twatĩkalanga ndisothee ũmwe. Tatataa kwaĩa kũu mwe mũyeke kũlwa e mũsyĩ syana. No kũtĩsaa nesa. Kĩla kĩndũ kĩtũaa kũu. Wenda yanga wosawa wa. Lakini ala manga matone singano kwa aflatoxin. Vai nondu, ndisaa mũyo. Tuko mũyo ũsu. Na ũndũ wa nĩ kĩu kyaũ kĩkĩni. Ndalaiwe ndilaiwe ngewa ya mũsyĩ. Ndũanĩ no mũngĩ mwana wa vaethe kwetawa ata, kwa Mũkũi. Kwa Akaleche. Ĩĩ, kwa Akaleche. Mwana ekote ũmelya kĩsiko. E matuyu. Amelya kĩsiko nĩkĩ? Ũmanyaa vaende maoiko mataingĩthie ndũanĩ. Ai, mwana eye isyo, aye isyo amelya nĩ kya kĩsiko yu kĩlũmĩte mũlũkũ ũũ w'onthe. Kĩna ũmwe? Kyauma va na kyamba ũkũnoola nthĩ. Na we matu kana wambatiwa kũu Ilovi? E matu, e matu, eoka Ilovi na. Mwandia mewia pole. Kwiliu maisha mailiu, na isiko nĩke ungive up maisha. Ndũka ũlekelye isyo mũnuka ikakĩtovĩte ĩmwe ĩvĩtĩte. Kau kava mũndũ akĩtoya moko kũte isiko. Tikyo kĩtumi Yeova watũmbie na hands nthei na ndatũnenga isiko. Ndio natwendaje ndatenga ngo. Ũmanye sya aunt, syĩtawa aunt. Yu nĩenda kũsovithya kahawa. Sovya kahawa. Iti kati kali na indi masaa ma polisi meo manaendanga. Wenda ũthi nũndũ ĩnooka. Eh, ndienda ũthi nũndũ woka. Na Nzomo waku yeka ata? Amukie nathi weũ nĩ mweũ nĩ kove kĩndũ kĩthaa kũkogota kĩtaa ũyo kũka. Ĩtha ndiye mbosi vau na oza silingi syakwa, silingi 80 na mũkanethe ĩikwa. Na ninye numie mũsyĩ na ikĩtaũtha. Na auti yake ndeza auti yake. Eti yachau nye kwa keka tio survive, ai, keka tio mũsyĩ nĩkĩtaa ũkwĩyũmĩthya ngavĩte ya kũu Ilovi nĩndĩ nĩtha nene achau. Mũndũ nĩndĩ nũkie Ilovi o balance ĩla natialĩte nĩnaleelwa silingi 150. O balance ya mũkaosa. We. Na kongona tofauti ya mũsyĩ na kũu. Nĩkĩ? Somo wote ngomia nthĩ ũtangite. Mana ũsukumela wokie kũu ndaĩsa wa kĩtanda.